Комиын заводитчис лызьӧн котралан кад, но водзмӧстчысьяс удитісны нин исласьны ноябрьса лымтӧ. Талун регионын лызьӧн котралысьыс 15 сюрс морт. И оз прӧста миянлысь республиканымӧс шуны лыжиӧн тюръялӧмлӧн инӧн. Анастасия Михайловалы кыв. Коми лызьяслӧн чужанін и вензьыны нинӧмла. Тайӧ медся важ лызь, кӧть и торйыс, аддзисны Синдор ты дорысь. Арталісны миян эраӧдз квайт сюрс во сайся. Она ещё уникальна тем, что на ходовой её части мы видим скульптурное изображение головы лося. Сы вылысь ми аддзам йӧра юрлысь мыгӧр. Тайӧ лым вывті ветлӧм могысь медся важъя вӧчастор. Да нӧшта Европаын серпасалан искусстволӧн медся важсятор. Миянлы позьӧ ошйысьны, мый Коми лызьяслӧн чужанін. А тайӧ Йиркаплӧн челядь, та йылысь найӧ бура тӧдӧны. Нӧшта тӧдӧны, мый и найӧ гижӧны миян республикалӧн лыжнӧй спортлысь ӧнія история. Республика Коми давно уже считается одной из самых сильнейших республик, регионов. Комисӧ важӧн лыддьӧны лызьяс серти медся вына республикаӧн. Та йылысь висьталӧ уна рейтинг. Миян и профессионалъяс, и ичӧт челядь котралӧны лыжиӧн. Найӧ миян аскиа лун. Республикаса лыжнӧй комплекс лӧсьӧдісны 1977-ӧд воын миян землякъяс Раиса Сметанина, Николай Бажуков да Василий Рочевлӧн Инсбрукын тӧвся Олимпиада вылын вермӧм бӧрын. 1992-ӧд восянь стадионлы сетісны Олимпиадаса нёльысь чемпионка Раиса Сметаниналысь ним. Талун стадион лӧсялӧ международнӧй стандартъяслы. Кузьтаыс 43 километр. 2014-ӧд воын тані кутісны вӧчны искусственнӧй лым. Лыжный спорт для Республики Коми есть, был и будет номер один. Лыжнӧй спорт Комиын вӧлі и век лоас медшӧр спорт сикасӧн. Став муниципалитетын котралӧны. Республикаса стадионын выльмӧдім лыжероллернӧй трасса. Водзӧ лӧсьӧдам инфраструктура, ньӧбим биару котельнӧй. Вӧчам ставсӧ, мед миянӧ локтісны спортсменъяс, мед нуӧдны гырысь ордйысьӧмъяс. Лызьӧн котралӧм кузя мирса кубоклысь медводдза этапъяссӧ республикаса комплекс босьтіс ас вылас 1985-ӧд воын. Коставлӧм бӧрын 2015-ӧд воын Комиын бара нуӧдісны международнӧй ордйысьӧмъяс, мирса мастеръяслысь кубок. 10 во сайӧ нин лыжнӧй комплекс вылӧ волӧны Россияса нималана гонщикъяс. Чемпионатъяс да странаса кубоклӧн этапъяс чукӧртӧны стадион вылын уна сё видзӧдысьӧс. Буретш татшӧм турниръяс ышӧдӧны сӧвмыны лыжнӧй спорт йӧз костын. Очень важные соревнования, когда приезжают именно... Зэв кывкутана ордйысьӧм, кор локтӧ странаса сборнӧй. Аскиа спортсменъяс гӧгӧрвоӧны, кутшӧм налӧн позянлунъяс эм. Это очень важно и для болельщиков, и для спортсменов. Тайӧ тӧдчана болельщикъяслы и спортсменъяслы и челядьлы, кодъяс сӧмын на сувтісны лыжи вылӧ. Нӧшта татчӧс трассаяс вайӧны шуда шедӧдӧмъяс. 30 во нин нуӧдӧны Раиса Сметаниналӧн призъяс вылӧ ордйысьӧмъяс. Кытчӧ волӧны страна пасьталаысь спортсменъяс. Буретш тані на вылӧ видзӧдӧны странаса тренеръяс. За 36 лет очень много участников, которые здесь участвовали на этих соревнованиях, стали... Тайӧ ордйысьӧмъяс бӧрын унаӧн лоисны Олимпиадаса, мирса чемпионъясӧн. Юлия Белорукова, ӧні Ступак, Вероника Степанова, Непряева, найӧ ставныс тані котралісны. И миян лыжникъясӧс ышӧдӧ, эм кодлысь босьтны пример. Нинӧм вылӧ видзӧдтӧг, кор мирса турниръяс тупкисны миян лыжникъяслы, вылыс класса спортсменъяс да челядь оз падмыны. Кодкӧ виччысьӧ ыджыд стартъяс татшӧм базаясын. Тшӧкыда овлӧ, мый тайӧ прӧста балок, но сьӧкыдлунъяс ёнмӧдӧны. Ижма районын выль база виччысисны 10 во. Лэптыны спортивнӧй объект босьтчасны локтан воын. А юркарын 2024-ӧд воын помаласны лыжнӧй база. Выль олӧмыс тані трассаяс вылын. Миян республика котӧртӧ выль рекордъяслань. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.